Cjant 22esim. Jodût i ai jo soldâts in marcja metûts, pronts par combati e par fâ di se mostra, encja scjampant indavou ju ai jodûts. Drapei i ai pûr jodût inta la banda vustra, o Aretins, e encja il zî dai cavalerîs, e il combati dai turnamints e il gjostrâ. A sun di trombis o di cjampanis, cun tambûrs e cun segnâi di cjascjei, e cun robis forestis e nostranis. Ma mai, propit mai, cun un mulinâ cussì intei, jodût i ai cavaliers movisi o pedons, nè pûr nâf ca jù, nè stelis intai cei. Nu i zevin davant cun 10 demons, o che nobil compagnia, ma cui sants in glisia e in taverna cui cjochetons. Ma là da la peula a era la me mins, par capîghi da la bolgia dut l'insen, e com che dentri a vegnevin cuetis li zents. Com che i delfins, cuant ch'a ghi mandin un sen ai marinârs cul arc da la so schena, che di salvâsi dal velier si preparin ben. Cussì, mo, par liserîsi da la pena, cierts dai pecjadous jodi a fevin il gobon, e subit lu platavin com la balena. E com tal orli da l'aga a son ta un fossâl li ranis cul musu di fou, cussì che i piè a si platin e il panson, cussì al steva pardut ogni pecjadou. Ma cuant ch'a si vicinava Barbarissa, a colp a sparivin sot dal bulisou. Un i ai jodût, o se schifo e spissa, ch'al spetava li com cuant che un al incuntra na rana ch'a sta e n'altra ch'a sclapissa. E Sgrifacjan, ch'a ghi era sut cuntra, ingancjât lu veva pai so tichignous di cjaviei e tirât sù ch'al someava na lodra. Il non di ducjus i savevi di savei, cussì ben notâts ju vevi cuant ch'a erin stâts elets, ma i nons ch'a si devin forsi no erin chei. O Rubicon, jodìn com ch'i ti ghi mets intor li sgrinfis par gjavâghi la piel, a sigavin ducjus insiemit i maladets. E jo: Mestri, prova, si ti pol fâ chel, cjata fou cui ch'al è chel puor disgraciât, ch'ai so versaris al è par lassâighi la piel. Il me duca a chel si veva vicinât, domandant indulà ch'al era, e chel: Tal regnu di Navarra i soi stât latât. Me mari dât mi veva a un siôr par ch'i servissi chel. Ic che generât mi veva da un farabut, che distrusût si veva e lassât nencja un pel. Pi tars, serf dal bon re Tebalt i eri zût. Là i mi eri metût a fâ il baratadou. E adès, par chel, chi ch'i soi ta stu cjaldut. E Cirià, che da la bocja al veva fou da li do bandis do palotis coma i pursîs, sintis a ghi li veva ben fatis par davou. Tra li gjatatis, eco ch'a ven la surîs. Ma Barbarissa cui so braçs lu veva sierât, disint: Steit là, mentre ch'i lu inforcìs. E al me mestri la musa ghi veva voltât: Domanda pûr, al veva dit, si pi ti vûs savei di lui, prin che dai altris al vegni disfat. Duncja il duc: Dîs sù, dai altris i varès miei savei se cualchidun di lou al è latin, sot sta pece. E chel: Puc fa i eri cun chei ch'a vevin tra di lou un di là vicin. Magari jo ancjamò cussì cuierzût, ch'i no temarès nè ongula nè rimpin. E Libicos: Ma vûtu vei propit dut, al veva dit. E cjapât ghi veva il braç cul rimpin che tirant sbregât via ghi veva un tucut. Encja Draghignàs volût al veva dâ un colp di rimpin, là jù inta li gjambis, ma il so decurion si veva voltât ator ator cun brut murbin. Cuant ch'a era un puc calada la tension, a chel che la ferida si veva sbircjât, domandât ghi veva il duca: Atension! Cui ese chel che, ti dîs, da puor disgraciât ti âs lassât par vignî inta sta riva? Al era il frari Gomita, al veva tacât, chel di Galura, che tancj imbrois al veva, e vint vût i nemîs dal so siôr in man, ben tratâts ju veva, che ognun si la godeva. Si veva fat dâ i so bêçs e lassâts fou di man, com che lui al dîs. E intai altri compits encja al era stât baratou, ma grant, po, e sovran. Al pratica cun stu siôr Michel Zancia, di Logador, e di contâ di Sardegna e da li sô lenghis stracan sintin pucia. Ma puor me, jodeisu l'altri che al grugna? Vi disarès di pi, ma poura i ai che chel si prepari a gratâmi la rugna. E Barbarìs stes, voltât a Farfarel, che i vui al stralunava pront par bati, ghi veva dit: Via di chi, tristat d'uciel! Se altri si voleis jodi o sintî, tacât al veva chel danât, che al nol era fesso, toscans o lombarts, jo ju i farai vignî. Ma che a stedin i Malebrancs encjamò in cesso, par no vei di temi da li sô vendetis, e jo, sintât coma che i soi chi, po, par un che i soi i farai vignî tanti animis brutis, cuant che i fiscjarai, com che al è nustri usu di fâ, cuant che cualchidun i met li satis. Sintût chist, Cagnàs alçât al veva il musu e, scjassant il cjâf, al veva dit: Sint se malissia che par butâsi jù al à pensât sù. Alor lui, che al era plen di furbissia, al veva rispundût: Malissious i soi, sigûr, si pos ghi fai ben ai mês cualchi malagrassia. Al contrari dai altris, Alechin dûr nol era stât, ma ghi veva dit: Si tu jù ti vâs, galopant i no ti vegni davour, ma svualant parsora da la pece ti mi sintarâs, lassant l'orli e il rival coma scût, par jodi se pi di nu ti valarâs. O bon letou, eco chi un altri zogut. Ognun dal arzin i vui al veva voltât, e il prin di ducjus Cagnàs, il pi crût. Il Navareis il so timp al veva ben usât, fissât al veva i piè in cjera e tic-tac al era saltât e da Barbarissa si veva molât. Colpa ognidun sintût al veva di stu distac, ma pi chel che causât al veva il difiet. Però si veva movût e sigât: Ti ai, vigliac! Ma pôc ghi veva zovât, che li alis al suspiet no ghi la vevin fata: chel sparît al era là di sot, e Alechin davou al veva svualât alçant il pet. Propit cussì a fa la rassa di bot, cuant che il falc si vissina, jù a si tufa e lui, zint sù, a si sint com un pipinot. Pestabrusa, dut rabiôs da la trufa, davou ghi era zût svualant e al era invaghît che chel al vivès par vei na barufa. Sicoma che il baratou al era sparît, mostrât ghi veva li sgrinfis al so compai e insima dal busarot si vevin assalît. Ma l'altri al era falc pi scaltri che mai, e dopu veilu ben sgrifât, ducju doi plombâts a erin inta chel bulint di stagn. Il cjalt a colp spartît al veva i doi, ma di tornâ in alt no ghi la fevin nencja volint: cu li alis tichignosis restâts a erin bessoi. Barbarissa alor, cui altri siet dulint, cuatri an veva fat svualâ ta l'altra riva, cun ducju i gancjus e svelt fasint. Di ca e di là ognidun tal so post al zeva. I rimpins a slungjavin viers chei impecjâts, che ognidun la cjar sot la piel za cueta al veva. E cussì ju vevin lassâts, ducju impacjâts.